Okay, Excellency. N ten ka ti wanga ti amelen tolse ka Kusaal bi la dena suŋ. Tɔ, so wene ti paa ne wakat kan ka wamisa n da kena n senge, ka ba tudu ba nidib kena ka ba kena namsere ti. Mandeeb nam gerege ne kawenna nam, gerege ne zo'om ne faare ti pu'ab. Faan pu'ab nam, faan niigi ne kombo nam. Pu'a da kpen da'a ne suma ko mui. Yu kuos ne pe'ego ka Mampul pu'a ta mora kenge ba yin. Wene mora kenge ba yin ka ba ka te pe'ego. A ken paa ka Mampul pu'a ta yi ye pu'a wana. On ka Kusaa pu'a wa. Ka ba kpeem yel o no o kule. Ka ba kpen gem o. Ba paa yin ne yeli ba gem o ku aro. Wa ne bo. Nok o yu'ura lon nwi. Ken lon ke wa kure yel nita. Ka bo ka o bas pu'a ra ka kulis ka ba leo. Ka so' so' kulu ken soŋe. Ano wa soŋe da. Wanga ane namsg. So o ba ne namsi ti paa. To, so ka ti da struggle for ye ti di ti meŋ. Mampul la saam. Ka Nkrumah me struggle ye ti di Ghana. Ghana. Nasaara nam la saam. Ka Nkrumah da ye to, they should be up there. Nkrumah da ye to, ti ya'a yaŋ, there were four constituencies. Constituency nam anaasi Kusaa anaasi la Garu-Tempane, Bok, Binduri ne Sabil. Binduri da include Sapeliga. Azum Sapeliga. Azum Sapeliga. Ka nidib anaasi la di CPP. Nidib anaasi la. Garu Sabara sam tam o yu'ur. Ka bun Boku Central da Dana a ben. De one a Akudbila la be. Kudbila nannanna. Abun, Mr. Kuma be. Ban nannan na. Pero on pian si'el la ane centrist. Ane CPP sasa. So ka ane ŋa dede Saa Gamberu. Naba Saa Naba Saa Gamberu la ŋwan pirigi la. Pese Mrs. Yenori, Mrs. Yenori la. O ane sepien la zambar ma bi. Ka kuni Mampul Abukar. O ane High Court judge. Akolga da ko ma. O da ane High Court judge. Akolga ba da ko. Ka ba da, Akolga da ko. Oh, aba da na Akolga da ko. Ko ma ka. Oh, okay. O ma Akolga da ko. O pu'a la, o ri tikman piwan. Ko kwa. O pu'a la ti kenam piwan. Ko kwa. O zien for Boku West. Ka Baba Ayagba. Lekin Boku West, ona be sin de biga. Ka ba anaasi de. Ka Nkrumah yu keŋ ye white man, white man so. They should be up there because white man na de spia ya de gos suŋ. So white man na da suŋ. White kuru na master. Kore set committee. Tinam de CP nam la yo yo na set committee. Ama ku na gos yɛla ka nyan. Ka nyan. Ka set committee, Afari Committee. Afari. Afari Committee la. Ne Agyeman Badu. Bun Santi naba yene. Ne Tumu Kuoro. Muna ba tan'a ra da kena investigate. Wow. Ka ban ku za pian da de bisi Kusaa naara nam. Kusaa ara tum bedegu ka di bedegu. Kusaa ara tum bedegu ka di bedegu. Ka ba ke ba pian tani na kane go. That time la ba de pi here du. Dana Asuna, Ayeebo, ne Adunya le hebi. Adunya le hebi la. O ane Busan. O ane Busan, ko Busan ka da zi Bok ngan. Ka de dita Nyorga Kubil town. De dita Nyorga Kubil town. Deni ka Kubil deni enlighten de du tuon. Nam de daw da Mampul la, ka ba Mampul la ken na leer ka ba de Saa tu a bun Ayirime. Yu kul na Bok na ka Mampul la si ba de boor sa'am na Belko. Even na Saa Ayirime na boor sa'am na Belko. Ka ba de process. So first committee meeting na, Saa Ayirime nam pia no in favor of that, against Ayirime. Ayirime. So ball park da bɛ nɛ post office bɛ si'a la. Ka goal post yinne da bɛ cinema palace da bɛ nɛ. Goal post yinne da bɛ yirime da bo. Ka goal post da last yirime da bo na di. Ano pin de kwa ki de wa. Ka ti lɔb ba kuga nɛ titan nɛ koro na. Ka ba mɛ lɔbid ti. Ka ti mɔr piim na tɔn. That means zaba la sin'iŋid nɛ la. Akubil da kɛ ba tɔn. Piim da kɛ nwɛ' ba piima kai ka ba yi bi lɛb ya. Yeah. So Kʋsaas banɛ da a karkinama. Ka da lut tuon nɛ da so. Nɛ anɛ Alhaji Karim. Alhaji Karim. Anɛ nwa baaba. Alhaji Amadu baaba. Mam zi' on. Kumi. Ka onɛ buru piata. Onɛ buru piata. Ahaa, n tɛn'ɛd Malam Karim baaba la. Malam Razak baaba la. Razak anɔ'ɔn? Razak Malam n bɛ Kumasi, n bɛ Accra. Okay. Ti kem tuon. Alhaji Amadu baaba la. Nɛ onɛ da pida da'a la. Abon. Abon nɛ. Abajero. Abajero. Asule. Asule baaba la. On ya. Pɛ'ɛs Abukar Taŋ Na'ab ya. Pɛ'ɛs Abon, Awembil. Abukar Taŋ Na'ab. Awembil. Awembil. Asedu Awembil n da an Bazua na'ab la. Pɛ'ɛs Alhaji Abdu. Pɛ'ɛs Alhaji Isufu. Ban da an Kʋsaas banɛ da a karkiba, ka ba nini nie ka ba nini mu'oe. Ka ba ni tu nɛ so Kʋsaas ba. Zaba la. Tɔ, tinam mɛ zab faae ti mɛŋ ka lɛn kena na. Nɛ ban da di'e ba na'am la lɛm na, na'am la, ye tinam ye ti di'e ti na'am. Ka teŋ teŋ sɔb kon bona ba, ba bona ti na'ab. Ye ti na'ab la. Ka ti last n da su. Yo ma an te na. Ba mɛ n di ye ba na ko na di re lɛm na. Ka pe jan se ka Nasaara kena gɔs. Ka committee da gɔs ti mɔr bʋʋd. Ka ba mɔr keŋ appeal, ba mɔr keŋ High Court. High Court rule in our favor. Ka kad ba. Ka High Court rule in our favor ka kad ba. Tɔ. Ka tomorrow la ka white man la rule ti na'ab so. Thank you. Yes, na'ab. Ti na'ab di'e na'am la. Ta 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 ka coup ti kena. Ka Afrifa n da bɛ tuon. Ka Afrifa da kɔn kena Bɔk na n di'e wid piel mo putin da ba. Keŋ zi'e Mobil filling station la. Kɛ ka GBC ko connect wire tis o. O pia' tis the whole nation ye kʋdʋm an da si'eba na'am ka'a ana politics la. Ye ba lɛn ka' na'anam. Ka lɛn paam Bɔk na'ab. O la yɛl pɛ'ɛs nɛ Bɔk na'ab. Azoka Abugrago, fʋn ka' Bɔk na'aba. Ka lɛ na'anam, Garu na'ab, on Garu da ka' na'ab tare. Kugri na'ab, Tempane na'ab, Worikambo na'ab, Bugri na'ab, Wid na'ab, bo Tempane, mɔr keŋ tuon teŋ la wʋsa na'anam la wʋsa. O kad ba ye ba lɛn ka' na'anam. What? Anɛ ban tis o wid ta'ar zug. So fʋ mi' ban da bo politics. Ban da dɔl UP. Tinam dɔl CPP. Ka ban ye ti lɛɛ na ka ye tinam a, ye tinam di'e ti na'am yi politics. Ka ban na'am mɛ, ban da di'e ban mɛ politics. Anɛ politics ka ba da zabid la. Akufo-Addo ona ba wʋm ya wa ka da abo bane. So ba na kɛ maal si'el ka yina lɛn yɛl ye tinam maal dinna. Okay. So ka ina mo. So dinɛ la ka Afrifa da niŋ ala la, ka ti lɛn ka' na'anam la, sɔ' pʋ nyaŋi mɔr representation keŋ gɔmna la ni. Gɔmna la pʋ bɔɔd ti. Ka ti da su'a maal Kusasi Youth Association. Ka Lawyer Abanga da bɛɛ ni, Don Akuda nam. Don Akuda da an chairman. Ka Lawyer Abanga secretary. Man da assistant secretary. Fʋn da an assistant secretary. Ka Joseph Asunka nam, ka the last. Joseph Asunka. Ka ti di the last. Ti ni keŋ nɛ Bɔk na'ab yin zɔŋ na maan la last meeting. Ka Mamprusi ti baŋ ye ti mɔr Kusasi Youth Association, ka yɛl police, ka police ti meeti. Ye kena police ti, ka ti na ram di, ye kena di ni ru ram. So di daama ti hali gban'e ti sieba keŋ yɔ ka ti yɔ ti ban. Yeah. Ti until Rawlings lɛn niŋ o coup la. Ay, ka lɛn niŋ o coup la. Ka ti mɔr ti youth mɔr ti voice, mɔr ti representation keŋ national. Ka Ndebugre da lut tuon. Lawyer Ndebugre. Lawyer Ndebugre. Onɛ sule kon se. De osura. Te ko dia ni ka mi. Ana la, okay. Dia ko mi se. Okay, gafara. Suda kon se, de ano. Ti ko break ko.